ሰላም ዐሌኩም። ቃድረ ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 5 ኖቨምበር ሰነት 2025 ዱሉይ ለህለ አክባር በርእስ አክባር እግል ነአንብቱ። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ምግብ ዳንካልያ ምስል ስካን ሀድጋ። እስብዳልየት ዕዳገ ሐሙስ ዲብ ከደማት ዓፍየት ዶር ዐቢ ተገደ ህሌት። ዐንሰበ ተበረዓት ደም አንፋሩ ምን ገብእ ወከደማቱ ዘይድ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ምን አክባር ካርጅ፣ ርኢስ ሩስያ ምስል መጅልስ ዐዱ ለአምሐብር። ቻይና ወሩስያ ተባድል ትጃረት እብ ናይ ኖስ ኖሰን ዕምላት ለወድየ ክምሰል ህለየ አተመረያ። እት ፊሊፒንስ ብቆት አምዋጅ መደረት ተጀሬ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብ ምዴርየት ግብለት ዳንካልያ ምስል ሸዐብ ህድግ ወደ። ሓምድ አቡበከር ዝያድ ተፋሲል እግል ልቀድም እግልናቱ። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር ሙሐመድ ስዒድ መንታይ፣ እት ዮም 2 ወ3 ኖቨምበር እት ሙዲርየት ግብለት ዳንካልያ ምስል ሸዐብ ህድግ ወደ። ለእት ዋዴ ወዶባጋድ ለገአ ህድግ እት መትነፈዕ ከደማት እጅትማዕየት እብ ዓመት፣ ከደማት ማይ፣ ተዕሊም ወዓፍየት እብ ፍንቱይ ለረከዘ እት ገብእ፣ እግል እለ መርሐለት ለትገብእ መትነዛም ወመሻረከት ሸዐብ እግል ልትአከድ ለአመማቱ። ወስዖት ናይለ ቀደም እለ ለትበነ ከደማት እጅትማዕየት እት መትነፈዕ ሸዐብ ክም ለአተርክዝ ለሸርሐ ሰፊር ሙሐመድ ስዒድ፣ ሸዐብ እት ቅሩቡ ለትበነ እሉ ሙአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እብ ገበይ ራትዐት እግል ልትነፈዕ እቡ፣ ወእዳረት ራትዐት እት ማይ እት ኩለን ዐዶታት እግል ተሀሌ አትፋቀደ። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም ኡስታዝ ፍስሐየ ክዳኔ እብ ተረቱ፣ መሻረከት እት ዐግሎ ተዕሊም እብ ዓመት ናይ አዋልድ ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ትትወቀል፣ አስክ ደረጀት ለዓሊት ለለአተላሉተ አርደት እግል ትጥፈሕ እተ ገብእ ጅህድ፣ ዋልዴን ዶሮም እግል ለአዚዶ ፋና። መስኡል ፈርዕ ዓፍየት ዶክቶር ዐሊ ሓሎ ህዬ፣ እት መጃል ዓፍየት ርክብት ለህሌት ፈዛዐት እት ለሐምድ፣ ምነ ህሌቱ ዝያድ እግል ትትወቀል ወመትነፈዕ ሸዐብ እት ሙአሰሳት ዓፍየት እግል ሊዚድ ክም ወጅብ አፍሀማ። መሻርከት እብ ተረቶም፣ ምን መቅደረት ዐዶታት ወለዐላቱ ካርብ ለሀላ መሻርዕ ማይ እብ ሻፍግ አሳናይ እግል ልግበእ ቱ፣ መሻክል እትሳላት ተለፎን ሕሉል ዳይም እግል ልግበእ እሉ፣ ክምሰሌሁመ ፈዛዐት ሸዐብ እት ለትፈናተ መጃላት ለለዓቤ ህድግ እግል ለአተላሌ ለልብል አራእ ቀደመው። እሊ ክእነት ሀለ፣ ሰፊር ሙሐመድ ስዒድ መንታይ ወራት ብነ እት ዋዴ ትሸቅል ህሌት፣ 10 ፈስል ለበ መድረሰት አወለይት ደረጀት እንዴ ረአ፣ ለካድም እግል ልሻፈግ ምስል ለከስሶም ጀሃት ሀድጋም። ሐምደካ ሓምድ አቡበከር። ዲብ ቤት ከበር ምን ንትዐዴ፣ እስብዳልየት ወሊድ ዕዳገ ሐሙስ እበ ለባቱ ዘበናይ መሻቀይታት ሕክምና ወብቅዓም ሰብ ምህነት ዓፍየት እት ዐደዮት ዕልም ወተጃርብ ተረት ዐባይ ተገደ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ዶክቶር ዳዊት እስቲፋኖስ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እምበል ለዐመሲ እብ ደማነት ለበ ገበይ እግል ሊለደ ለገብእ ካድም፣ እግለ ሐዳይስ ለትደሐረው ተጃርብ ወእብ ፍዕል ዕልም እግል ልትዐዴ አርደት ጣፍሐት ክምሰል ተ ወደሐ። እተ እስብዳልየት ዲበ ሐልፈው ስዕ ወሬሕ ዝያድ 2400 ዐመሲ ክምሰል ወልደያ፣ ለበዝሐ ምነን ህዬ፣ ምን አስመረ በረ ምነ ለሀላ ምዴርያት አቅሊም ምግብ ለመጸያ ክምሰል ተን እንዲብ ሸሬሕ፣ እሊ ህዬ ተአምርተ ናይለ ዲብ ሰብቅ መጽእ ለህሌት ፈዛዐት ሸዐብ ክምሰል ተ ተሐበረ። ዶክቶር ዳዊት፣ ወላድያት እግል መንገፎ ረሐን ወአጀኒተን እብ ትሉሉይ መታብዓት እግል ሊደያ ትፋነ። እዳረት እስብዳልየት ወሊድ ዕዳገ ሐሙስ አሰይድ ዮሴፍ ዮሐንስ እብ ጀሀቱ፣ እተ እስብዳልየት ለዐለ መሓግዝ ማይ ወከህረበት ክምሰልሁመ፣ አጀኒትለ ሸቃላ፣ ሸቃላሆም፣ ለልትራዐው ዲበ አካነት ዲብ ሰፋየት ወሰርገል ናይለ ልትሀየብ ከደማት ለልትሐመድ ዶር ክምሰል ቡ ሸርሐ። እተ እስብዳልየት ለትፈረጀ እማት እብ ጀሀተን፣ ለብኒት ህሌት ብንየት ተሓቲት መሻቀዪ ወመቅደረት ሰብ ምህነት እተ ልትሀየብ ከደማት ለልትሐመድ ዶር ቀድም ክምሰል ሀላ አፍሀመያ። እት አቅሊም ዐንሰበ እብ ትሉሉይ ገብእ ለሀላ አትፋዝዖት ወብዝሐ ናይላ ደም ለልትበረዕ አንፋር ዶር ሰኒ ለገደ ክምሰል ሀላ፣ ምን ዮም 27 ኦክቶበር እስክ ዮም 2 ኖቨምበር እተ ገብአት ሳምን ተበረዓት ደም ትሸርሐ። እት ወጠንያይት ባንከት ደም መስኡል ከደማት ተበረዓት ደም አሰይድ መሓሪ አብርሃም እተ እግለ ሀበ ሐብሬ፣ ለሳምን ምስል መሕበር መትበረዐት ደም እብ ምራድ ኖስ ፈረዕ አቅሊም ዐንሰበ እንዴ ትመቅረሐት ለትነዘመት ክምሰል ተ ዲብ ሸርሕ፣ ደረሰ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ 912 ኪስ ደም እብ ተበረዓት ክምሰል ጀምዐ አፍሀመ። ርኢስ መሕበር መትበረዓት ደም እብ ምራድ ኖስ ፈረዕ አቅሊም ዐንሰበ መምህር ትዕግስቲ መሓሪ እብ ተረታ፣ ሀደፍለ መሕበር ዐደድ መትበረዓት ደም እብ ምራድ ኖስ እንዴ ዜዳ፣ ደማነት ለቡ ወካፊ ደም ክምሰል ለሀለ ክምሰልቱ እት ሸርሕ፣ እሊ እግል ልትሰርገል ዲብለ ትፈናተ መአሰሳት አትፋዝዖት ክምሰል ገብእ ወደሐት። መምህር ትዕግስቲ መሓሪ ዲብ ደንጎባ ዶር ሰብ ሽርከት ምነ ዐለዩ እግል ልትደቀብ ልትከደም እቱ ክምሰል ሀላ አፍሀመት። እት ምዴርየት ዐዲ-ኳላ እግል መዋጥኒን ሕጉዛም ሰዳይት እግል ትግባእ እተ ገብእ ለሀላ ወራታት ለትጌምም ህድግ፣ ምስል ወካይል አትሐደሮት ዐማር ደገጊት ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ገብአት። ወኪል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እተ ምዴርየት አሰይድ ረዘነ ፍስሃየ እተ እግለ አስመዐ ከሊመት፣ ዓይላት ሹሀዳ፣ ምስኩናም፣ ደገልል ወብዕዳም ሕጉዛም ኦሮት ከዲብ አካኑ እብ ገበይ ወካይል አትሐደሮት ደገጊት ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ለትፈረገው ስካን ህዬ፣ ኦሮት ከእበ መቅደረቱ እግል ለትሳዴ አተንብሀ። ወኪል ውሕደት ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ብኢዱ ወልደአብዝጊ እብ ተረቱ፣ ሕጉዛም ዲብ ቀበት መጅተማዕ ለተትሐዜ መታብዐት ወመራዕየት ረክቦ እበ ገበይ እግል ትጥፋሕ፣ እብ ሕስር እግል ልትከደም እቱ ክምሰል ወጅብ አፍሀመ። መሻርከት እብ እንክሮም ናይ አትሐደሮት ወሰልፈት በራምጃት ዲብ መዓል ቀደም ልውዕል እብ ዋጅብ ሕፍዝ እግል ልግበእ ዲቡ፣ እተ ልትረከብ ሸቁል ህዬ አውለውየት እግል ምስኩናም ወሕጉዛም እግል ትትሀየብ ለልብል ወብዕድ አራእ ወፊናታት ቀደመው። እት ምዴርየት ሻምበቆ እብ መሕበር ሕጁባም ለትነዘመት ዲብ ወጀዶት ሽቅል ወባልሖት መሓግዝ እቅትሳድ ለረከዘት መሓደረት ተህየበት። ጌምያይ መሕበር ሕጁባም አሰይድ ገብረመስቀል ፍስሃ እግል ሕጁባም ለሳድፎም መታክል ወአብሳር ባልሖቱ እበ ከስስ እተ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ሕጁባም እበ ቦምታ ናይ ጠቢዐት መቅደረት ወተጃርብ አርወሐቶም እንደ ቀድረው እት ድዋራቶም ተእሲር ሰኒ እግል ሊደው ክምሰል ቀድሮ ዲብ ሸርሕ፣ እትሊ ለሰዴ እብ ትሉሉይ መሓደራት ወተእሂል እግል ልትነዘም እሎም ክምሰልቱ ወደሐ። መስኡል መሻሬዕ መሕበር አሰይድ ዮናስ ወልደዮሐንስ እብ ተረቱ፣ እት ሰዳይት ሕጉዛም መጅተማዕ ዶሩ እግል ሊዚድ ዲብ ልትፋኔ፣ እግል ለአድምዖ እቱ ለቀድሮ ሽቁል እቱ እግል ልትከስኦ መክረ። ከበር እስትሽሃድ። ሓክም አቅሊም ምግብ ገዲም ምናድል ፍስሃየ ሀይሌ ሰንጋል እበ ዐለ ዲቡ ሕማም ዲብ ዮም 4 ኖቨምበር ሰነት 2025 ዲብ 78 ሰነት ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀደ። ምን ሰነት 1972 እስክ 1973 ክምሰል ነፈር ተጀሞዕ ጥሒሻ ከድም እንደ ጸንሐ፣ እት ወርሕ ጁላይ 1973 ዲብ ቅዋት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ ለአፈግረ ምናድል ፍስሃየ፣ ቀደም ሕርየት ዲብ ዴሽ ሐርብ፣ ቅስም እዳረት ሸዕብ በሕስስ ወዲብ ቅስም አምን ወስለለ እብለ ትፈናተ መስኡልያት፣ አስክ መስኡል መንጠቀት እንደ ገብአ፣ እብ ፈራሰት ለናደለ ምሔርባይ ቱ። ሐቆ ሕርየት ገዲም ምናድል ፍስሃየ ሀይሌ አፍሮ፣ ናይብ ምዲር ምዴርየት አስመረ፣ መመቅረሓይ ሽቁል አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ምዲር ዓም ቅስም ጀማርክ፣ ምዲር ዓም ቅስም ክጡጥ ጀው መደኒ፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ ወሓክም አቅሊም ምግብ እንደ ገብአ፣ እግል ዐዱ ወሸዕቡ እብ መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ገዲም ምናድል ፍስሃየ ሀይሌ አፍሮ በዐል ፈራዕ ወአብ ሰለስ መንዚረት ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ እተ ተላ አውካድ እግል ትትሐበር ቱ። ውዛረት ሕኩማት አቃሊም እብ እስትሽሃድ ነፈረ ገዲም ምናድል ፍስሃየ ሀይሌ ለአትሰምዐየ ሐዘን ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ ወመለህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት፣ ሐቆለ መዐደይት ህዬ በአክባር ካርጅ ለአቅብለኩም ቱ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም። አክባር ካርጅ። ርኢስ ሩስያ። ርኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን እግል መጅልስ ዐዱ ዲብ ወራት ተዕዲን ለአተንከባ አማውር ሓለፋ። ለአማውር ሩስያ ምነ መጽእ ወርሕ ዲሰምበር እተ ዲብ መጃላት ዐስከርየት ወመደንየት አሀምየቶም ዲብ ዘይድ መጽእ ለሕሌት መዓድን ቃሊ እግል ተዕዲን ለለአተቅድር ቱ። ሐድ 30 ሚልዮን ቶን ለልትቀየም ክዙን አርዛቅ መዓድን ቃሊ ክምሰልባ ለትሸርሕ ሩስያ፣ አስክ እለ ዲብ ተዕዲኖም እብ መትሐሳር ከድም ክምሰል ኢጸንሐት ቱ ተቃሪር ለለፍህም። መታንባት ተዕዲን እግል ሩስያ ዲብ ቻይና ወድወል ብዕደ ለዐለ እግለ መተንካብ ለለነቅስ ክምሰልቱ መትሸርሐ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ መትነፍዖት ናይላ መዓድን ምስል ቻይና ወአሜሪካ እግል ትሽቄ ክምሰልቱ ሕብርት ህሌት። መዓድን ቃሊ ዲብ ሽቅየት አላት ቴክኖሎጂ ዐስከርየት ወአላት ኤለክትሮንያት ሰልፋይ ለልትረተብ ክምሰልቱመ ልትሸራሕ። ጅምሁርየት ቻይና እብ ሕፋር መዓድን ወዲብ ሽቅየት አላት ተዕዲን ዲብ እዲና ሰልፋይት ክምሰል ትትረተብመ ልትአመር። ጅምሁርየት ቻይና፣ ጅምሁርያት ቻይና ወሩስያ ዝያድ 99 ምእታይት ናይላ ዲብ ፍንጌሀን ለገብእ መትባዳል ትጃረት እብ ዕምላት ኖስ ኖሰን ወድያሁ ክምሰል ህለያ አመረያ። ለዕልብ መተንካብ ዲብ ዶላር ለለነቅስ ወዕላቃተን ዲብ ትጃረት እግል ልጠውራ ዶር ምህም ለአገደ ክምሰል ሀላ፣ ሰብ ሰልጠት ትጃረት ናይ ክልኢተን ለድወል ሐበረው። እምበል እሊመ፣ ለእብ ዕምላት ዩዋን ወሩብል ገብእ ለሀለ መትባዳል ትጃረት መደረት መኔዕ ድወል መውዳቅ ጸሓይ ለለነቅስ ክምሰልቱመ ልትአመር። ዕላቃት ቻይና ወሩስያ ዲብ ክሉ መጃላት እት ክል ሖል ሰኒ ተሄርር ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህም። ቻይና ወሩስያ ዲብ ፍንጌሀን ሌጠ እንዴ ኢትገብእ፣ ምስል ድወል ብዕዳት ለወድያሃ ወራታት ትጃረትመ ምን ዶላር በረ ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላቱ ለልትሸራሕ። ክልኢተን ድወል ዲብ ፍንጌሀን ለገብእ መትባዳል ትጃረት እተ ተልየ ሐምስ ሰነት ዲብ 100 ቢልዮን ዶላር እግል ልወቅላሁ ከድመ ክምሰል ጸንሐያ ሸርሐ ጸንሐተን። ናይ ደንጎበ ከበር ፊሊፒን። እት ዮም 4 ኖቨምበር ዲብ ፊሊፒንስ ብቆት አምዋጅ ዲብ አዳም ወመምተለካት ከሳር ዐባይ አጅሬት። እበ ዲብ ከርስ ለዐድ ለሳደፈት ብቆት ጠቢዐት እብ ሑዱ ሰብዐ ነፈር ክምሰል ሞተው ለሐበረው ተቃሪር፣ ምክራዮም ቅዊት ለህሌት አንፋር ሰበት ህለው፣ ለዕልብ ምን እሊ ወለዐል እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ወግም ልትሀየብ ሀላ። እት ብንየት ተሓቲት እብ ዓመት መዋሰላት ወአብያት ሰከን ህዬ ፍንቱይ ደማር ዐባይ ጃርየት ክምሰል ህሌትመ ተአመረ። ሕኩመት ፊሊፒንስ እተ ዝያድ መደረት ለገብአት ዲብ ድዋራት ሓለት ብጽዐ ክምሰል ዐለነት እት ልትአመር፣ እት ፊሊፒንስ እተ ሐልፈት ሳምን እበ ሳደፈት ሕድ ለትሸብህ ብቆት ዝያድ አርበዕ ነፈር ክምሰል ሞተው ልትዘከር። ቃረት ኤስያ እብ ዓመት ግብለታይ ክፋል መፍጋር ጸሓይ ናይለ ቃረት ህዬ እብ ፍንቱይ ክእኒ መስል ብቆት እብ ትሉሉይ ክምሰል ትሳድፎመ ልትአመር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ናይ እለ ሰዓት አክባር ግለትምም ርእሱ እብ ድግማን። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያህ ዲብ ግብለታይ ዳንካልያ ምስል ሸዕብ አምሐበረ። እስብዳልየት ዕዳጋ ሐሙስ ዲብ ከደማት ዓፍየት ዶር ዐቢ ተገደ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ዐንሰባ ተበርዓት ደም አንፋሩ ምን ገብኦ ወክድመቱ ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ርኢስ ሩስያ ምስል መጅልስ ዐዱ ለአምሐብር። ቻይና ወሩስያ ተባድል ትጃረት እብ ናይ ኖስ ናሰን ዕምላት ለትናፈዕ ህለያ። እት ፊሊፒንስ ብቆት አምዋጅ መደረት ዲብ ማል ወአዳም አጅሬት። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብላትና እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትላ ተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።